of the 3 Raliang ST Assembly Constituency in the state of Meghalaya, hereby certify that I have, on the 2nd day of March 2023, declared Shri Comingone Ymbon of Shangpung Pohchnong, sponsored by the National People's Party, to have been duly elected by the said constituency to be a member of the House of the Legislative Assembly, and that in token thereof I have granted to him the certificate of election. Ko ram sejak kan kita ko masa ko ba, khamtam ki constituency yong nga, ko man 3 Raliang constituency, mukong at sistang mo la jera, ko de sma dai keri hadooh kun lepa. Ko aron e khublei paidbah yong ka 3 Raliang constituency, yong e ku ka chan ko kurai nga. Ani to ka snem ko tam ko na to sa ja tam. Ani ku yo ba ka 3 Raliang constituency paidbah ka em ki ni nga. Tadi ji la ma ko apa kerja. Kyrpad khamtam. Ha ka jingïaleh em ka jop ngarem. Kita ki block ngarem na mau ka peri. Nga u jop na mau ka forum. Kat na tæ kyrpad khamtam ya ki chnong ki phær phær na mau ka siwa. Sñiaw ha pynne ya ka suk ka sai. Ka suk ka sai ka wan khamtam. Na ka liang na ko u jop kyrpad khamtam. Norok ini ki chnong ki em candidate, bun sien jooh yoh mih kulmar hadien da ñiaw vote. Na kyrpad i phi khamtam i candidate le, advice i supporter ki u mo mih kynrum kynram, mo mih kulmar. Ka jingleh ka mo tu em ka jooh jop kren. Da ka tæ ka mih ko sa sien ka liang ka na. Ka chong suk chong sai to ko em khamtam. Please support ki bru, ki press, media, Pasti ko song a job a. Mukong e tu e khublei ya i ki paidbah yow em ha constituency yong nga, wa dang em ki jingchini nga. Ko aron e khublei ya yung sem yong nga. E khublei ya i ki payu para yong nga, ya ki stom. Bad khamtam ya ki nongchong chnong yong ka chnong Changpung Pulun Hynrok, wa di stom ha ki tula ki ka mang ka jop na. Tæ kat tu ni chi khmat sa ska kam na. Nei bynta wanrah ya ka roi par ka constituency. Tæ ka jingangnud na ka liang na. Tæ ka jingkynnoh kiwa kynnoh kiwa bun jait, tæ em wa ye u lait. Am ju em ka ju ong ka ktien, ku de ñu wa soh de sumpat. Tæ na, um em soh, um em wa klam, um em wa sumpat. Tæ na ka jingkynnoh ngam ju worry lem ju bother. Ka de yo i paidbah yong ka 3 Raliang chaniah pe mo. Tæ ha jingtoh wan ka wi ni issue kawa da raise ha ka election campaign, toh ka jingleh mylliñ phi ya ka Engineering College ne ya ka wan ka institute ko wanrah ha Muthlong ha ye. Halor tæ mo. Ma ni Engineering College dang under process. Ndu ye hu leh sin leh. Tæ ka du yo phi Changpung College leh dang teman ngi ni college leh la chi khmat kan ni. Tæ nga yo em kam ha nga kam poi ya teman. Education, wa ka health sector, wa ka road sector. Ka na tæ nga na ka liang nga, pyrchang u kreh stom, kat wa ye ne mataw, pynbiang pyntoh ya constituency yong nga. Nga komen. Ki issue kiwa kongsan, hai hito wa u kreh phi ha kani ka san snem ko wan ka tu. Bun nga issue. Tada ye rah, tada ye ka bang tu, ong tada kani DC office lem, rah nga tu, ye no. Tada da kynnoh ki nong na jooh, ong ye da rah ki DC office. Kata toh ka jingkynnoh na ni. Ha jingtoh ka North Division nga kwah klam ka jak mo. Ileh wa rah i ka North Division sa Changpung? Ka North Division chwa em wa ha Jowai. Tam em surok ka chi metar leh ha Jowai. Nei ti daw ka ni ka North Division pait ka du kat i ka Changpung. Don constituency, ka Raliang constituency don ni mo ka ya constituency. Unnecessary em ka ini. Pyrchitom i ki contractor, pyrchitom i ki staff. Lu em wa ha Changpung di ong pait chita ki area chita. Kat kam man kat tæ nga yo, na do rah i ka North Division na man ka Changpung Division. Nga yo di rap ha ki bru i chita. Ha jingtoh i surok ka ti sengkei. Kata to, toh wa klam wa leh beiñ ya ka Jowai wa rah i kan. Kani toh ka hok yong i toh rah i. Um em chi metar surok i bru em ini. Unnecessary create traffic jam, create di ki bru. Kata toh na ka liang nga kwah pynche kata.